No, ma ti che la canevassa sul culo. Dai, no, no, no. No, no, sbagliato. Che siora, gnente? No, xe finìo. Ma se amigo vol l'onore qua de straparghe un peo del cuo. Come? E ora? No, no, amico, amico, via, via, ciao ragazzi. Serio, non si fuma dentro, signor. Oh, ma che dice Luca? Allora facciamo una pausa qua, all'autogrill. Ma ti xe Luca? Il muso. Facciamo una pausa all'autogrill dopo, allora. No, non fumiamo dentro. No. Portiamo rispetto, ragazzi, la maleducazione. Porta rispeto, te go dito. Bravo! E si fuma fuori. Ah, chi che sei ospite? Siete. Oh, Dio, Dio! Teniamoci calmi. Autogrill! Autogrill! Tuti fora, dai! Ti ricordi che l'altra volta sta domenica ti ha accettato? Certo che avevo già accettato. Adesso devo fare miglioramenti. Cioè, so. Mica migliorare. Sì, sì, sì. Ma dai, va, poi un altro. Una delle caratteristiche mie. È la stupidaggine. Sì, perché U, B. Te lo dico io, raga, ancora da novo, raga, ghe sboro. U, B. Tuti su Luca! Aia, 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 aia. Aia, aia. Cane- vassa. Rosa, rosa. Non venivo da Luca. Ok, grazie. Umiliato. Te go difeso. Te go, te go difeso. No, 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 rosa, rosa. Continuiamo con la rosa. Va a comprarti le rose. Aia, Dio can! Aia, ma ghe sboro che anche me. Ah, via, via il bubilato! Via il bubilato! Dai, sono le caratteristiche, devi camuffare. E ghe sboro, che cazzo sono squassa, Dio cane? No, no, si fanno lì. Oh, so! Oh, so! Oh, andiamo in un campo nomadi. Sì, ara, a casa tua. Dai, uno! Oh, te lo dico io! Oh, ma che proposte de merda ti fa? Va in cuo, ti e el campo nomadi. Sul pizzo! No, già fato, ciò. Già fato. Ghe sboro. Dai! Se vuoi un sofegoto. Vai! No, nel culo! Porco Dio! No, l'importante. Non c'è su riga! Vai che gli ho messo il tappo in culo! Dai che pierote, dai che pierote! Dio, Dio cane, che Aia, su a testa no! Aia, de culo no! No, dai, de culo sì, dai! Dai, ancora! Te riva na randeada! Dai, oh, sai che 15, coglione! Tieni, tieni. Ma che cazzo de un peo del cuo! Oh, ma i matoni, vegnì, deme na man! Gaglioffo! Guarda, gaglioffo! Dai qua, Aspeta, pausa, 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 schei. Merda, pausa, merda. Ah, se vol fumarse na cica? No, no. Aia, aia, Dio can, che man che fa mal! Sangue, fa mal, Dio porco! No, no, no! Ma conto che sia na ciave inglese. Dio, aia! Merda, Dio, Stefano, Dio can, te masso. Aia, porca... Aspeta! Aia! Ma sta a sigare che c'è gente che dorme, va in culo! Ghe sboro, ti me spaca na roba! I morti! Aspeta che vado a casa, Dio, aia! Ma va in cuo, ti e a tua machineta finta! Ti è un peo del culo cativo! Dio bestia che sì, che schifo. Coglione! Molto! Bravo, che sforzo! Oh, ma quanto ti ghe meti a bever quel vin? Ghe sbocio, xe 2 ore, el te diventa carameo. E io molto! Fermo, fermo! Che beo, ma come bevo sto vin de merda? Varda che, ma cosa xe che so bagnà qua, porco quel clero, de vin? Molto, buti in parte. Mamma mia. Porco quel clero, magari sentate via, che riva na vinada qua. No, no, anch'io difesa e basta, via, signore. Sì, ho capito, ma bevi però. Cos'è che? Muso sul volto! Sì, ghe sbocio, negare sentà. Guarda che cazzo, gaglioffo! È il volto che la canevassa. Varda che lassa dele gentada de vin, porco quel clero, so bo. Ghe sboro, che porta da tomare la barba, in culo. Ah, senti che spussa che sa sto vin, fioi, Dio caro. I morti, el xe taià col carburator. E el vin de mano xe na garanzia. Mama mia! Senti che spussa. Senti che rassa de odor. Ma cosa ti compri, Dio can? Ti paghi anca, ti regala. Oh, tuti su mano! Varda che tipo fora dal pullman, ciò, ghe sbocio. Vai, Nico, vai col fisico! Guarda che scena! Guarda che non me la lascia l'autista, oh. Varda che no te trovemo all'Ikea. E dove segnati, o cazzo? Lo trovemo all'Ikea. Bisogna cercare di Vedi che sono tutti sporchi. Sensa besteme. E semo sensa besteme. Ancora co sto vin, porco el clero, bevi. E ghe sbocio, se la sentimo se no ti bevi. Però no xe dito, parché chi no ga confidensa con Marco se cava, quindi se pol bater tranquilamente. Squadra de quatro, pa bater sto mai a merda. Invece Tore che bate e dixe: "Ma tanto mi nessuno me bate, no me conosse." Dio, Marco, te masso! Varda che no me riva sta cabina. A Stefano, sì, sì, merita. Oh, Luca! Marco! Stefano! Dai che cugin! Sì, è meglio del PlayStation. De sotto non ho paura! Aia! Aia, aia, aia. Che t'hanno duro tutti. Aia, guarda che xe sto cellulare. Eco. No, aspeta, aspeta. Ah, no, no, fermi, fermi. Ferma. Ah, senti Jeff. Aspetta. Senti Jeff. No, no, c'è qualcosa per te. Ma che tardo! Dove basta uno? Chi xe sta vegnendo? Ma xe quelo dele scorese. Oh, shh. Dai, Stefano. Cerco tre volontari pa bater el Tommy. Ti fa fadiga a trovarli. Adeso podè darghe. Froci de merda! Froci de merda! Oh, io ho messo su qualcosa sul serio. E già la stessa frase. E xe Luca che se ciucia el deo del culo, non dico di ciuciarse. Ghe sbocio. Oh, l'altra volta ti ga basà Ricky su a boca, adeso ti ghe meti el deo in culo a Dennis. Ghe sbocio. Se me ga ficà el deo in culo. Luca, poso dirte na roba? Prima me so fato docia, però go cagà, go fato tipo fare el bidet cussì, dai. Ma sì, che sta bravo el Marco, no? El bambolone ha paura, el bambolone. Oh, ti stavi meio co a cufia, metite a cufia. Caga dosso! Caga soto! Maestra, partite! Maestra, partite. Una costola incrinata. Guarda che c'è l'angolo fumogeni qua, ciò, semo a palo. Estrogeni. Sparo io, fioi.